Ilun sing ngandung. Berita, berita. Bukan mau tanggung berita viral. Viral dari Mujek. Bâh, bâ'na ta' tao, Jek. Ya, mau tao, kok mau tanya. Ah. Wah, Jek, kita gerak, Jek. Kita cetak, Jek. Sun karton nih. Iya, Pak. Ah, bulu, Jan. Ah, mana bulu? Tao, pon bulu rajâ dia. Bang, mana nyèngo', penje? Nyèngo', nah, beri. Tak coba, coba. Coba, coba. Rajâ. Rajungku. Apa sih, apaan sih, rajâ? Wong cedek rajâ, burung banyak yang di. Wow. Anu, man. Ini ban congok langsung ban bisa. Ya, waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Macam susah benar itu. Tao, berapa taon ibu lahir, wah. Tonton, tonton. Pak tao nyebdhâr, Mak. Salah konter ke mesir pas mulai lahir. Salah. Dari lahir pun mangkat rumah. Iya lah, Jer. Aku. Berapa, berapa? Belum pulang. Belum on. Belum on. Belum, gila. Aro lakè binè. Tak temu jadi kamu. Salah. Binè dan itu. Oh iya, binè dan itu. Kita itu. Apa sih, Embi nangis? Suara ndak lemah. Ya, monyet. Penemuan baru. Baru, ya. Eh, nggak apa, beli jember, beli jember. Kita otak biasa. Iya. Tèdung lagi. Tèdung, anu. Nangis mulu. Oh, udah punya nabi susu. Penasaran kok sih, ta' tao sih. Minggu kita. Ini apa? Iya. Ada meja apa tempat sebaji, Ter? Ngobrol, kok mak penasaran iya. Nonton ikut, Ter. Bismillahirrahmanirrahim. Sadar. Eh, bener. Lo kena ya, Jun. Nangis sih. Aduh, bener, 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 ya. Nanging, nanging, no. Nanging, nanging, no. Anak apa? Oh, wah, ya. Cek nih, seru kena. Tuan di dalam tabu. Aduh. Aduh lah. Aduh lah. Esen lah. Saya boleh. Esen, tonton nih, tonton nih. Ini, ini. Bisa caca. Kaji 50 taon sih. Entah cucu mama. Cucu mama, cucu mama. Benar. Meriah. Ini sudah ya? Angin aja, ning, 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 ning. Ning, ning. Aduh, kau malah ibu kan, Bang? Loh. Aduh, ini coba. Coba dia mami itu, mama ini. Lagi, lagi, lagi. Aduh, ama. Kamu coker ke posisi jatuh. Iya sih, iya sih. Ya. Pancen nem, Ter. Ya, jeneng kali 40 taon. Pi kopi. Ya, pi ini ya, tu, oh, mama. Kan jopi, jopi. Kan tu, jopi. Ma. Ucu jam. Aduh, ma. Pek mana pek? Mana embun? Eh, embun, ada embun. Tuh, tuh. Cuma. Ya, biar tuh. Cuma. Nggak bisa datang. Tapi ini ngopi, Tante. Ya, ayo, kalau cuma hobi, Pak. Ini hobi, ya? Ini hobi, ya? Bukan dia hobi. Ini, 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 petir, ya? Masa? Iya. Ah, deh. Iya. Bang, ini mana, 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 mana? Iya. Kok motor aja kita budi ini ya, kalau kira panas. Oh iya, sampai apa? Ini kan di jam tak panas anu aja. Oh iya, iya, tengok, tengok. Gila, Dok. Gila, gila. Nyaman buang maju. Ini apa sih? Mampus lagi. Kampung Gojek, ya. Masa Gojek lari, ya? Musik udah jauh, merasa tuh.